Kaybat na nita, maglage ta nang kayi, kalambat. Makipagkwentuhan ya pa, makipagtsismisan ya pa. Ooh. Pete da la. Aray, bala ko mete ya mung talagang kayi. Makalungkut. Ilang adwa ing pete da? Ito. Pindrados na, ne? Diba, besh? Bala mu, bala mu, mekana ku naman. Hello, guys. Ngeni, mag-aral tamu mag-makeup. Maglage tamung primer keng lupa bayu ta maglageng makeup. Gagamit kung LA Girl Pro para keng coverage da reng pimple marks ku, ampo reng bayung lual kung pimples. O, ren, o, karakal da, o. Kasi mengan na ku na namang bawal kanaku. So, okay mu naman na mag-makeup na takpan mu la reng blemishes, ampong, ampong flaws mu keng lupa. Ngeni mu ne. Yan, so maglage ku keng baba, keng kanuan. Kaybat na nita, maglage kung concealer para karetang makalual ku pa ring pimple marks. Ampong maglage ku keng eye bags, keng arung pota, bakanta highlight taya. Yan, tsaka ku na i-blend masalese. Bakanta kumapit ya keng lupa ku, ampo keng foundation ku. Kaybat na nita, tasan taya ining kanakung pangile kasi ala ne ye. O yan, kalakalale. Sige. Yan. Sige, besh. Ikaw mangye pota, aturan eh. Sige. Tsaka ing keng babo na, i-fill ke mu reng alang buak keng kanakung kile. Yan, tsaka ke i-brush-brush makanyan. Gawan keng kasumangid, amu yan, o. Sulit mu istung makasamasing kekang kai kile. Nya, every now and then, papa-thread kung kile. Bakanta e na ku magkasakit mangile. O, diba? Ayan. Tabal na nu ini, pero ang akit ku karing mag-makeup, gagamit la makanyan sa makigamit la mu naman. Yan. Sige, besh. Sige mu yan. Ge, ge, ge. Bat na nita, linisan taya gamit na ning concealer ku, ampo anitang manipis kung brush. Yan, i-mold taya. Bakanta on fleek ya mu, kunwari. Kunwari mu ne. Akakit ku la kasi ring mag-makeup, didinan dong concealer deng ilalim, deng lalam na ning karelang kile, bakanta mas define lang akakit. Yan. Ing sobra na nita, lage ku ne keng talukap ku. Kasi mag-eyeshadow ku pota. Yes, mag-eyeshadow na ku ngeni. Dinan meng concealer ing keng kabila. Uling ala kung primer keng eyeshadow, maglage na ku mung concealer kasi pwede naman kanu ita. Yan, sige. Mengapatula ku, e ku balu bakit. Yan, kaybat na nita, dinan tayang powder ing ilalim, ing keng lalam na ning kekatamung mata. Bakanta reng fallout, yata ing aus karen. Bata pa ta mag-eyeshadow tamu, reng manganakbag. Pants ya, ala ku pang kai. Oy, ta, maka-pants ku kanu. Ala ku pang kai. Ala kung powder, translucent powder. E pa dinatang ing delivery ku nya. Sinari na kaya mu pang pants. Oy, ta pin, ing sasabian ku nandin, maglage kung powder keng ilalim na ning mata ku, bakanta nung ating manganakbag a eyeshadow, e ya kumapit keng kanakung foundation. Ta, ya pin ing sinabi na ning kanakung teacher. Alright, besh. O yan, sige. Maglage ku pang primer ku keng kanakung mata. Bayu tamu mag-eyeshadow. Sige, besh. Sige mu yan. Sige, dagdagan me ya pang bagya. Sige, palid me ya mu. Ay, nanu aus karen. Pahid, pahid me ya mu. Keng kasumangid naman, o. Yeah, yeah. Tetera ke pa, yeah. Okay, besh, o. Ngeni, o, kakayan ku la ring foundation ku kasi minsan, e ya masanting pangalapat. So, to avoid detang, to avoid detang, nang aus karen, cakey, mumuo-muo, every now and then, dadampian ke keng sponge ku. Bakanta ali ya mamuo-muo ing foundation ku. Yan, e ku balu nung pantunan ku kanini, pero nanu bang pantunan tamu? Ita, brush cleaner, ing ikit pantunan ku. Yan, linisan taya ing brush ku uling apin yan ing gamitan ku keng kanakung eyeshadow. Yan, memili kung pink kasi girly. Char! Apin yan ing peka light. Subuknan ke kung nanu kung itsura keng eyeshadow nung light ya ing kanakung eyeshadow. E ke buri. Ita. Sige, lalinisan ku na la ring lege kung powder. Kasi, maglage ku keng lalam na ning kanakung mata. Yan. Same color ning eyeshadow ku ing lege ku ketang eyeliner. Kumbaga. E ku balu nung meli ku ulit. O, meli ku ulit. Yan, mag-contour, contour na ku, besh. Yan, palage, pa-slant ya keng kanakung cheekbone. Yan. Yan, dagdag, dagdag. Pota kanyan, bawasan ku. Sige, dagdag ya pa. Dagdag, dagdag, dagdag. O, yan. Mengadaklan na ku kanyan. Ma-pressure na ku kanyan. Pero okay mu kasi. Atin namang sponge. Potang mipasobra, sponge lang. O, dagdagan ku ne naman. Kakulit ku ne. Keng kasumangit naman. Sunod na kung maglageng arung. Balu ya naman ne, e ya makanta masyadung matangus, nya dinan tayang linya. Bakanta madinan yang bridge ing kanakung arung. Yan, sige. Mag-drawing kung one straight line keng both side. Kaybat na nita, bang e strong ing edges ku. Alay pa. Bakanta e strong ing edges ku. Yan. Brush-brush ke. Bakanta maging smooth or soft ing pangalinya na. O, diba? Besh, balamu mekaniku naman. Kaybat na nita, maglage tang kayi, kalambat. Makapagkwentuhan ya pa, makapagtsismisan ya pa. Oo. Pete dala. Aray, bala ku meta yang talagang kayi. Makalunus. Makalungkut. Ilang adwa ing pete da? Apat, apat na lang. Ito. Apat na ba? Kay Dredos na, ne? Apat lang mete? Kamag-anak na pa kami. Ing mekamate? Ay. Wow, pin. Ay, uy, pa kay Ara Kapdan, eh. Pakamatay na naman tang mekamate. Ay? In Dredos time. Kain na. Oh. Ye, pete de pa? Me murit ya siguru. Nagpakamate ya naman, e. Kaybat na nita yan, sponge-sponge ulit. Bakanta ali ya. May masmasan ya. O, kaybat na nita mag-blush on na ku ne. Adwa la ring pinili ku. Yan. Dab, dab, dab lang. Keng kanakung cheeks. Yan. Papunta ketang malapit keng balugbug ku. Sa balu ne ring aliwang Tagalog, ma-awkward-an la keng salitang balugbug. Kaybat ginamit ke ing Aura lip tint ku. Malutu ya, besh. E ku masyadung sane keng malutung lipstick. E ku balu ot yan ing aisip kung ilage keng aldo a yan. Balu yu na ing kalabasan na, balu yu na siguru ing kalabasan na niyan. Mamalit ku pa yan, andit kule. Mamalit ku naman, o, diba? Aku na kekayu, e. Hello, Chanso. Milako ku eye bags. Balamu ka-weird. Pero okay mu, cute ku pa rin. Wow, sabi kekayu, e. Bala nanggang ku keng buak ku. O, bawasan tayang bagya ing pagkalutu. Pung clip, tsam ing clip. Bang cute. O, pa-cute-cute. Di pa yan, ali ya pa menyuk le yan. O, adwang clip, banta mas cute. Yeah, baby. Ala, Jones, lagu na. Makanyan. Tikdo ya pa yan. Tikdo ya pa yan. Lawan ya man. Sige, lawan ya man. One, two, three. Tikdo na yan. Four, five. Aku nakiriyu e. Makanyan. Ala, Jones, o. Thank you for watching.